Foaken mol, wan eena trigjdenkjt aun eenem Läwen, dan felt eenem aule Sorten Jeschichten bie, waut eena enne Vegangenheit beläft haft, veleicht Dinja, waut eenem jeworden sent un soone Sachen es daut. Un äwa däm, waut ekj dit derchdenkjen deed, dan foll mie daut bie von eene Jeschicht, wua Tina, miene Fru un ekj, wie wieren en eene Staut, un wie wieren bie een Moakjt, wie wieren met Frind toop, un wie wieren bie dit Moakjt, un doa soo, sagen wie daut, dee hauden aule Sorten Frucht, bloos scheene Frucht, un daut jefoll ons sea. Oba doa krakjt äwa dän Wajch, ooda äwa de Gauss, doa hauden dee Fleesch toom vekjeepen. Un waut wie sagen es, dee hauden doa eefach Reiwen bie daut Fleesch henjen, dee hauden Reiwen bie daut Fleesch aum Desch, dee hauden Leewa, dee hauden aule Sorten Stoff, waut dee doa toom vekjeepen hauden. Doa wieren Fleejen, waut doabie kjeemen, wieren Modenschietes, waut doabie kjeemen. Un daut bloos, waut doa wia. Waut interessaunt to denkjen, waut doa noch es, dän näakjsten Dach, dan wieren wie krakjt en deeselwje Staut un fuaren em Restaurant. Un doa bestalden wie ons Fleesch. Nu, wie hauden kjeen Wajch von weeten, es daut Fleesch, waut wie ons bestalden, es daut von deeselwje Städ kjeem, wua daut aula hunk, buten en de woame Sonn, ooda es daut sest waut wia? Hauden kjeen Wajch von weeten. Un noch oppfaulender wia, ekj fua noch toom tweeden Mol met aundre Frind toop, toom tweeden Mol no deeselwje Staut em Restaurant, un ekj deed wada, un bestald wada Fleesch. Oba daut tweede Mol, ekj weet nich, es daut von daut Äten wia, nich, oba doano, dan funk mie daut aun, een bät aunjenaun to woaren. Mie funk daut Bilt aun dän Buck, funk daut aun to brommen, daut rolld un daut rumsieed, daut wia nich sea scheen. Daut kniepen deed, daut wia sea, sea onjemaklich. Dan en de Nacht fa een poa Stunden funk ekj mie opp dän witten Stool, en dän eenen Stool, waut daut Loch en de Medd haft, eefach enjestalt, fa soone Sachen es dit un daut Stoff aula fuat to spelen. Jinkj frakjt. Ekj wia krank. En Werkjlichkjeit, ekj wia sea krank. Ekj wia soo krank, daut ekj bejaumad mie selfst. Daut jinkj nich goot. Na jo, dan fangt eena aule Sorten aun derchtodenkjen, waut hab ekj jedonen? Waut hab ekj mie nenjefliet hia soo, waut mie soo krank moakt? Na jo, een Troost hab ekj dan. Ekj laus en de Bibel, en Matäus Kapitel 15, en dän 11. Varsch, doa sajcht Jesus, hee sajcht, waut een Mensch veoneinicht, es nich daut, waut en dän Mul nenn jeit, oba waut ut dän Mul rutkjemt, veoneinicht sien. Met aundre Wieed jesajcht, du, waut du äten deist, daut es nich, waut die veoneinijen deit. Soo, dit finj ekj dan Troost aun, wan mien Buck soo kniepen deed un daut aula rutjespelt must, dan wia daut nich, daut miene Seel doawäajen veoneinicht wia. Oba dan läsen wie wieda en dän 17. un 18. Varsch, wua daut sajcht, weet jie nich, daut aules, waut derch dän Mensch sien Mul nenn jeit, jeit to dän Mul nenn un dan wada rut? Oba waut ut dän Mul rutkjemt, kjemt vom Hoaten. Un daut veoneinicht dän Mensch. En aundre Wieed jesajcht, wie sellen nich soo bekjemmat sennen om waut wie äten. Oba aul waut wie en daut Hoat nenn flieen doonen, wäajen wua daut Hoat voll von es, daut kjemt eefach toom Mul rut. Un daut es, waut ons veoneinijen deit. Soo, wan die daut noch mol soo traft, daut du hast jejäten, waut die nich jemaklich es, waut dien Buck moakt een bät brommen, Jeläajenheit es doa, daut woat diene Seel nich veoneinijen. Soo, sie daut bekjemmat, om daut du woascht Reinheit en dien Hoat nenn flieen, wiels waut doa soo dan rutkjemt von dän Mul, daut wiest, daut du rein ooda onrein best. Ekj sie Henry Redkop, fa Korte Aundachten.